Bonzour. Ozordi mon pou adres zot an Kreol e an Angle. Pa tro konn soz dan mikro, ou konnen. Parey James Michel i dir, i annan bann ki anvi vin lider, zot pa konn koz Kreol. Me par kont, li osi pa tro tro bon lo Angle. Savedir mwan mon pou montre ozordi ki mon kapab koz tou le de langaz, Angle ek Kreol. We will soon be celebrating 40 years of independence. Yeah. 40 years from the colonial masters. Unfortunately, 11 mwan pli tar, en group dimoun avek AK47 ti rekoloniz nou. Ozordi nou nepli lib akoz sa bann dimoun in recolonize Seychelles. E ozordi nou la. Mon pou dir ou akoz nou la. Zot in dir lo Facebook, ki sa vye fanm pe rode ek politik? Akoz i pa donn lape dan son...? Ok? Ozordi mon pou al dir zot akoz sa vye fanm pa pe donn lape dan son... Akoz otan ki mon ankor vivan, otan ki mon annan lalenn, mon pou kontinyen lalit pour lademokrasi Sesel. Otan ki mon ankor vivan, otan ki mon annan lalenn, mon pou lalit pour anmenn sanzman dan sa pei. Akoz mon krwar, ansanm, nou tou, nou kapab annan en meyer. We need to believe in a better tomorrow for all of us. Nou pa satisfe. E nou pa pou zanmen satisfe otan ki annan nou bann dimoun vin viktim police brutality ek state brutality. Nou pa satisfe. Nou pa pou satisfe otan ki nou bann sitwayen napa travay akoz security clearance e bann travay ki egziste, bann dalon, bann dimoun ki o pouvwar avek etranze ganny nou bann travay. Nou pa satisfe. Linyon Demokratik Seselwa pa satisfe. Nou pa pou zanmen satisfe otan ki sitwayen Seselwa i bezwen esper en bann lannen pour li ganny en morso later avek en lakaz, ler nou war nou bann lakaz ek nou bann later pe ganny donnen pour 1 roupi e pe ganny donnen avek dalon. Linyon Seselwa Demokratik pa satisfe. Nou pa pou zanmen satisfe otan ki napa en lopozisyon dan Lasanble. Nou annan en fake lopozisyon ki annan sipor zis 400 Seselwa. Nou pa satisfe. I annan 31 mil nou, nou le nou lavwa ganny tande dan Lasanble Nasyonal. Nou pa satisfe. Se pour sa rezon ki nou la, nou pa satisfe. We will never be satisfied until our right to life becomes a right to live without discrimination and without victimization. Nou pa satisfe. Konstitisyon donn nou en drwa lavi. Nou le en drwa pour nou viv san diskriminasyon e san viktimizasyon. Se pour sa rezon ki nou la dan deryer sa pikap. Linyon Demokratik Seselwa i pa satisfe, se ke nou pa satisfe. Nou pa satisfe otan ki SBC i ganny servi zis pour en pe dimoun. Nou le ki SBC i envit nou, nou osi nou konn koze lo News Extra. Akoz nou pa ganny en sans? SBC pour nou tou. Nou tou nou le en sans e nou pa satisfe. Ler SBC i ava vin lavwa pour tou Seselwa, kekfwa nou ava satisfe. Nou pa pou zanmen satisfe otan ki nou napa free and fair elections. Nou pa pou satisfe otan ki nou napa en lalis voter ki kredib. Nou pa pou satisfe. Ozordi mon dir zot, nou pa satisfe. E pa zis mwan ki pa satisfe. Pa zis sa bann dimoun ki la ki pa satisfe. I annan 31 mil dimoun ki pa satisfe. E nou pe ganny nou en katriyenm sans pour nou anmenn sanzman. Premye tour presidential election nou ti perdi. Nou ti gannyen. Dezyenm tour nou'n perdi. Trwazyenm tour, lakour pa'n donn nou sa ki nou ti pe rode. Pep Seselwa, la nou pe ganny nou en katriyenm sans. Annou pa les sa sans mank nou. Annou pa perdi sa sans. Annou fer sa ladiferans. Annou fer sa sanzman. I 40 an nou'n soufer. Dan Labib i annan en pep ki ti dan dezer pour 40 an. Bann Zwif, bann Izraeli, apre 40 an, zot ti ganny promise, they were led to the promised land. Ozordi in ariv 40 an. Savedir 40 an nou'n soufer. E 40 an, sa lannen i dernyen lannen ki SPPF pou o pouvwar. Sa lannen i dernyen lannen ki nou pou anmenn sanzman dan sa pei. Akoz parey bann leaders in dir, parey bann leaders in dir, nou la akoz nou pa satisfe. Ozordi nou la, nou ti annan en konstitisyon 23 an pase. Sa konstitisyon ti fer nou en bann promes, ti garanti nou nou drwa laliberte, ti garanti nou nou drwa laliberte lespresyon. Ozordi mon demande, oli the right to life? Eski Robert Banane, sa prizonnyen ki zot ti touye, i ti annan en right to life? Mon krwar pa. Zot in pran son lavi. Ozordi nou tou nou la, nou pe demande, eski nou konstitisyon in fail us? Si nou konstitisyon pa'n delivre sa promes ki ti fer avek nou 23 an pase, in ler pour nou ganny en sanzman. In ler pour nou fer nou konstitisyon vin lavwa nou nasyon. In ler pour nou fer nou konstitisyon vin sa lalwa e pour li garanti nou bann drwa fondamantal. So ozordi mon pe demann zot, nou tou ki la nou pe demann zot, annou fer sa sanzman. Nou pa kapab fer sa sanzman nou tousel. Nou pa kapab inyor nou bann konpatriyot Parti Lepep. Nou pa ay zot, nou pa pe rod revanz, akoz ansanm nou bezwen fer sa larout ansanm. Seselwa, Linyon Demokratik Seselwa, Parti Lepep, ansanm. Mon pe envit zot tou, ansanm pour nou fer sa ladiferans. Nou pa la, nou pa pe rod laenn. Nou pa pe rod vanzans. Nou la akoz nou krwar dan prensip lalwa. And where there is the rule of law, there is no room for fear. Nou pa per. Mersi, pep Seselwa, mersi.